Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan. Imaza i tua 46 a kayan, imaza i tua 1 a karan patje 13 a karan. 以賽亞書46章1節到13節。Madjaljun anga a sikaqulipan nua marka cemas nua se Papilun, ti Pir kati Nipu, sinukusukup a semancemas nua caucau. Ljakua tucu i vavaw anga tua ruba, na masan sadjelungan anga nua maluljaluljay a qemuziquzip. A samiamia inika makaya kimadju a kipaseqeljing, masan cinpelju anga tiamadju sa vaikan. Aicu a mana sikaqulipan a qadaw nua marka cemas nua se Papilun. Timun a tjaivilivililj ni Yakubu, langedau tua ku kai. Timun a tjeza a Israil a caucau, langedau a mapuljat. Ka sipualjak mun, ka sevaca mun a kemasi tua nu kina, na sevalisakedan aken tjanumun. Tiaken a nu Cemas uri ku nu kisasusuan a patje qudrasan mun, ku atin mun, saka uri ku nu pauzipen uta, uri ku nu pusaladjan, sa ku nu paseqeljingi. Ivu a Cemas, nu sipakiamaw aken tjaima, aki izua namaya tjanuaken i kacauan? Izua marka caucau a semucaev tua papupaisuan sa alap tua king, sa tingting uta tua ging, sa pazeliul a pakasengseng tua saigu tua samiamia, sa sukubi anga a kemebung niamadju. Aruaruin niamadju a cemavulid, sa paseljanguaqi, sa palingdilji a pizua. Pai, saka inianga ka makaya miguagua timadju. Kiqaung a caucau a pasa tjaimadju, ljakua inika makaya temevelj, a inika makaya uta a paseqeljing tua caucau a pasecacadja tua siselapay. A izua pasaliw a caucau, paqenetju, kinemenemu aicu a ku kinudan anga a penuljat. Paqenetju azua kinudan ka tjaisangas, kasalu tu amin aken nua Cemas, neka nu cemas a zuma. Kemasi patagilj aken a paljayan tua uri na makuda a vilivililjan. Ku sinipasemalaw anga aza uri sevaca nu tjaivililj. Na ivu aken tua inika uri ku umaljen angata a ku kinemeneman, tu ku kudain, a ku varung tjara ku pasusuan. Uri djemaulj aken a kemasi kacedas tua macidilj, uri maru adris a miperper a pasa teku, sa acuvungi a ku kinemeneman a sengsengan. Namaya tucu anga ken a pasemalaw, tjara ku pasusuan. Kilangdau a tjanuaken, timun a makikureturan a caucau. Inianan ka djalji a sika tjamakayan aya mun. A uri ku sisan tjamakaya a qadaw, inianga ka uri ku paljacacadjain, tjara madjaljun, tjara inika mapasuay a sika tjamakayan. Uri ku paseljingen a i Yirusalim, sa ku papuligui a Israil a caucau, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 沒有別神能和上帝相比，沒有別神能和上帝相比。 上帝是公正的主，他傳揚公義，傳講真理與拯救。上帝早已透過先知宣告將發生的事，只要人歸向上帝就能得救，只有藉著上帝才能真正擁有力量與勝利。 那些向扛著的偶像敬拜與祈求的人，將發現自己的無知，因為上帝將打擊巴比倫的驕傲與偶像。我相信上帝是唯一的主，他掌管一切，沒有別神能和他相比。 世上沒有上帝無法解決的問題。上帝是教會事工推展的真正動力，而且不論教會大小，他都參與在其中。只要教會真正敬拜上帝，而非遵從某些模式勝過上帝本身， 上帝都要成就他的計畫。Sinaya, tucu a kadjamadjaman, a sinipupatarevan, a siniparaluay tjanuitjen tu, 沒有別神能和上帝相比。 Sa tucu a kadjamadjaman, a sinipakinemnem tjanuitjen, 在信仰追求過程中，我是否真正認識上帝的本質與真理？ 或者我只是跟隨人群，追逐看似豐富偉大的信仰呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kinemnemi tjayaw, saka ljatjina gemalju a kinemnem, saka kainuli. 上帝啊，感謝你自始至終關愛我，你是唯一的上帝，沒有別神能與你相比。我願意緊緊跟隨你，奉主耶穌的名求，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miselaselang a semupu a kilaruay tua kai nua Cemas. Saka pasemalamalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Paenetju azua kinudan ka tjaisangas, kasalu tu amin aken nu Cemas, neka nu Cemas a zuma. Sinaya Cemas tucu a kadjamadjaman, ljatjinana kemeljang, ayatua a Cemas, tjara tjamakaya sakamaya tua zuma a cemasan. Saka kumalja kudrakudral a kiukai, kumalja kedrikedri a kiukai, tjara kisaselang a Cemas i tjara tjanuitjen. Saka nu napenaulidan itjen a semukup tua Cemas, masalu aken tu tjara acuvungin a kikaku nua Cemas, imaza i kacauan tjanuitjen a mapuljat. Saka ljatjinana kipalaing a palawlaw tua Cemas, ljatjinana pasusu tua Cemas, maya kicual tua aicu imaza i tua imaza i Papilun, aicu a misakemedan, aicu a vaik a semukup tua samiamia. Amin a Cemas, amin a tja Cemas i tjarivavaw, ayaya pasemalaw tjanuitjen a mapuljat, ljatjinana kemeljang tucu a kadjamadjaman, ljaika tjinana mamaw kataza inika napenaulidan, a uri namakaya tjinana penaulidan tua tja sauran i tjau tua Cemas. Saka malimali a kiljivak nua Cemas, malimali a papupicul, malimali a lemaken nua Cemas tjanuitjen a mapuljat. Saka malimali, ljatjinana suliva tucu a tja kiniadavan, 大家平安。